السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، یقیناً دا ٹائم آ نن کرے اسہ ولدا کرے کٹکوچہ نا علاقہ ٹی موجود ان، اور یقیناً نم خننگ ارے کہ اسہ باغ اسے، اور دا اسہ باغ نہ بلکہ ہندن کئی باغ کو کہ کٹکوچہ نا ہرا بجلی نا کم مننگ نا وجہ غان اور کرے بجلی افک تو اونا وجہ غان کرے دا علاقہ نا ہرا باغ کٹکوچہ کرے باغ تا وجہ غان کرے چائنگاکہ۔ تو اینو نن خننگ ان کرے کٹکوچہ نا بھلو ایریا سے ٹی ہندا باغ کرے بارسا ہننگو۔ اور کرے یقیناً نم دا خننگ ارے اسہ باغ اسیٹ نن موجود ان۔ تو افسوسناک ءُ اسہ ہیت آتے کہ بلوچستان نا کرے باغ مریر یا فصل آک مریر، اودے پدے آ کرے دیر ئنا نہ مننگ نا وجہ غان کرے بارسا ہننگو۔ اور یقیناً نم دا خننگ ارے، نن نمے نشان ایتن دا باغ تے۔ تو ایکڑ آتا حساب اٹ کرے مخلوق کرے تینا ہندا باغ تے کرے آباد کریکہ۔ داسہ نم بنگنن کہ باغ تے ٹی اسہ بیماری اس پیدا مسنے کہ درخت آک کرے، خروننگا درخت آک کرے بارسا ہننگو۔ تو زراعت نا سنگت آتان نن گزارش کینہ کہ کٹکوچہ نا ہرا باغ کو اوتا بریرہ وزٹ کیر اور اوتا ہندا درخت آتے ہُرر کہ انت وجہ سے کہ دا درخت آک بارسا ہننگو۔ تو یقیناً علاقہ نا ہرا مخلوق ئس نن اوتو، تو زمیندار آتو ہیت کرین، حال احوال کرین تو ہندا پاریر کہ مالو کہ دا ہرا باغ ئسرہ تو نن کرے لکھ روپی کہ کروڑ روپی تے کرے داتان ہرفینہ، لیکن کرے دیر ئنا کمی نا وجہ غان اور کرے بجلی نا لوڈ شیڈنگ نا وجہ غان کرے دا باغ کرے بارسا ہنارہ۔ اور داسہ نن اسہ ہندا گدرینگانک تو داڑے خڑک آ پین باغ ارے، نن اوتے چکر خلکن، ہرا خروننگا باغ کو، اوک ہم اوتا لڑ کرے بارسا ہننگو۔ تو بروکا وخت آ یقیناً اگہ دا کٹکوچہ نا اینو کرے خوبصورتی منظر ئے نم خنیرہ باغ تا حوالہ ٹی، تو بروکا وخت آ کنا خیال اگر بجلی تا نظام دا مسک، اگر داڑے زراعت ئنا مخلوق توجہ تتو تو کرے دا کٹکوچہ کرے نمے دنو منظر ئس نظر بروئی اور کرے ویرانہ منظر ئس بروئی۔ تو یقیناً نن خواست کینہ حکومت بلوچستان آن کہ ہرا کرے زراعت نا شعبہ نا مخلوق اکو او ریسرچر اکو او بریر دا علاقہ تا باغ تے ریسرچ کیر اور ہُررک کہ انت بیماری سے کہ دا باغ کرے بارسا ہننگو اور کرے نن کرے حکومت آن دا خواست کینہ کہ بجلی کرے نا ٹائمنگ ئے زیادہ زیادہ کیر، لوڈ شیڈنگ کم مرے اور وولٹیج آک کم ءُ، اونا وجہ غان کرے ہرا باغ ٹیوب ویل آک اوشنگرہ، سمرسیبل آک اوشنگرہ، اونا وجہ غان کرے مخلوق اس، بھلو مخلوق اس کرے دا تینا فصل آتان باغ تان محروم مننگے۔ تو انشاءاللہ مون مستی ہم کرے بلوچستان نا ہراکہ مسئلہ غاک مسنو، نن کوشش کرینگ کرے سریاب فورم نا تھرو ٹی، بلوچستان میڈیا نا تھرو ٹی نمے اسکان سر کننگ کے۔ بلوچستان میڈیا نا سنگتک، دا ٹائم ای سلوک اٹ دا ایریا نم خننگ ارے، دا ہم اسہ باغ اس اسکہ تو ظاہر ءِ ہمو بجلی نا نہ مننگ نا وجہ غان کرے دا مخلوق کرے تینا دا باغ تے کشا انتئے کہ ویران مسر بارسر۔ اور دا پار ای نمے دہنکہ شیف آ نشان تسٹ دا باغ ءِ، تو ای داسہ بڑز آن بسٹ دا سائیڈ آ کرے دا باغ ءِ نمے اسہ وار ولدا نشان ایتو۔ اور داڑے نن تو اسہ ایلم اس مہربان سلوک، ای اوڑان ارفوہ اونا پن ءِ اور اوڑان ہندا ارفوہ کہ دا باغ تا اخہ وخت مریک دہن ویرانو۔ سر، کل آن مست نم تینا پن ءِ پارے۔ ڈاکٹر محمد اسماعیل کنا پن ءِ۔ ای ہندا کہ ارے کٹکوچہ الحسن ہوٹل نا ماسہ کنا ارا ءِ اور دا باغ کہ ارے ننا اونا بے دیری نا وجہ غان اور بے بجلی نا وجہ غان، اسہ دے بجلی ارے، اسہ دے اف، ہرا دم ارے او ہم لوڈ شیڈنگ ٹی کہ ارے وارس بریک، ٹرپ کیک کائک نہ، ہندا نا وجہ غان دا کہ ارے باغ کہ ارے ٹوٹل کہ ارے بارسونے اور دادے نی تینٹ خنسہ اور تینٹ کوریج ہم کننگ ٹی اُس تا داڑے دا نن کہ ارے ٹماٹر اور کہ ارے پیماز کہ ارے خلکون ہم داتے کشانو نن داتے دا درخت آتے تینا کشاننک نہ۔ تو ہندن کہ ارے مون آن خنس نشان تسنے گڑاس درخت ائے کہ ارے خشک مننگ ٹی ءُ بارنگ ٹی ءُ نہ۔ ایگریکلچر والا تو نن کہ ارے رابطہ کرین، او پائے اینو برینہ، پگہ برینہ، کوشش کینہ کٹکوچہ غا نن برینہ، لیکن اینو اسکا کہ ارے کٹکوچہ نا نئے دورہ ءِ کرینو، نئے کہ ارے زمیندار اس تو ملاقات کرینو نہ۔ ننا مس اور متو ہندا باغ آکو، ہندا زمین کو ننا نہ۔ اگر او توجہ تفسہ تو ظاہر ءِ کہ ارے ٹوٹل کٹکوچہ ہندا وڑ مروئی والا۔ اچھا، ڈاکٹر صاحب کنے دا پا کہ نن خننگ ان دا باغ بارسنے، دنکہ نی پارس داڑے ہم باغ اس اسکہ، صرف دا ایریا ٹی بس ہندا باغ کو یا پین ہم ہندن باغ؟ پین ہم کہ دنکہ مچٹ مونا اولا نشان تسنے ٹوٹل کٹکوچہ نا دا ٹائم نیمہ کہ ارے خشک مس، مخلوق تینا درخت آتے کشا، ہرا کہ چنکا زمیندارک ئسرہ او بیچارہ غاک تینا ٹوٹل او پجنگ کتوس اور تینا کہ ارے یعنی درخت آتے کہ ارے کشارک، اوفتا جاگہ ٹماٹر کننگ ٹی او یا کہ ارے پیماز یا پین ہندنو پٹاٹا کننگ ٹی او نہ۔ دا صرف اف کڑکوچے ٹی کہ دا جاگہ ٹی، ٹوٹل کڑکوچے نا نیمہ ہندا وڑ ٹی ءِ۔ تو حکومت آن انت خواست کننگرہ سر؟ حکومت آن نن ہندا خوانہ کہ بھئی، اگہ زراعت والا تے دانگ راہی کیر، زراعت والا کہ ارے ننا انت نا درخت آتا دوا کیر، اوفتے چیک کیر اور کہ ارے بجلی ئے ننا برابر کیر۔ ننا دار و مدار کہ ارے بجلی، اگر ننے بجلی جوان ملا تو نن خوشحال ان، اگر ننے بجلی ملتو تو نن گڑا کہ ارے ہندن کہ درخت آکو ننا ہندن پریشانیکو دا۔ اخہ گھنٹہ بجلی نمے ارے؟ بجلی ٹوٹل کہ ارے 6 گھنٹہ ءِ۔ 6 گھنٹہ ٹی او ہم ٹرپ کیک، وارس بریک، وارس کائک نہ، بقایا کہ ارے پین افک والا بجلی ننے۔ لکھ منت وار۔ یقیناً سنگت آک، ای نمے دنکہ باغ ئنا شیف ہم نشان تسٹ تو ننا کوشش ہندا مریک، مون مستی ہم کرے دنو مسئلہ مریک، نن ہائی لائٹ کینہ تا اور مخلوق ئے نشان ایتنہ۔ تو لکھ منت وار، ہم اوار ان سنگت آک۔